Brah Ndu, jêh lah ueh ma lĕ rngôch i Brah, jêh lah ueh nơm nti, lah ueh mpôl gâp kan Brah Ndu. Jêh tâm mông nar aơ đŏng, jêh nơm bu tâm i ăn gâp, khăt mông nar jêh ăn ma năk sa gâp, jêh nơm bu he gŭ rêh ta gâp, jêh nơm lah du phung chroh, jêh nơm bu du năk sa đŏng, jêh du năk sa, he maak ndrel, jêh maak, tơlah Brah Brah gŭ ndrel, jêh nơm bu tâm năk sa gâp. Ueh Brah Ndu đŏng jêh tâm nar tâm nau tâm gŭ rêh. Nơm bu ur sai tâm gâp oh lŏng kon. Ta nây gâp gŭ đah păng jêh tâm năm du rbăn, tâm trao, tâm năm kơ rbăn kơ tơmua nây. Ta nây gâp gŭ đah păng jêh 35 năm, jêh nau hên gŭ rêh ƀư mir tăm ba, jêh gŭ siăm ma oh kon, dôl mông hên gŭ rêh. Ueh Brah Ndu đŏng jêh păng lôch săk. Ăt gâp maak đŏng. Tơlah păng lôch săk gâp mâu blau hăn đŏng. Tơlah păng gŭ gâp hôm ma, jêh ma gâp ma lĕ kon păng, jêh ma lĕ i Brah. Nar aơ jêh ma gâp gay ma gâp gĭt. Mâu đăng jêh ma kon gâp, jêh ơm bơh hên gâp gĭt ma mê̆, mâu đăng. Yor nar aơ jêh, nau gâp gĭt ê ma năk sa gâp. Yor ri gâp. Ndah jêh tâm i Brah. Kêng Tuhan rơkâo ndah jêh tâm nơm nti. Gâp dơi ăn tâm gâp, ngăn ma nau gâp gĭt. Nơh, năk sa gâp bơh nơm nti. Brah ăn lŏng nau gâp nơh. He jêh ăn mông nar păng bơh kơi. Jêh nau he yơk bơh tâm i Brah. Jêh gâp maak đŏng, jêh lah ueh Brah Ndu, jêh dơn lah gâp dơn, jêh gâp ueh maak, jêh ma năk sa dơn, jêh hăn chok, jêh Brah Ndu mbơh sơm, lŏ kon gâp. Jêh gâp gĭt, jêh nau păng gŭ rêh, ndrel ma Brah Ndu, ndrel ma phung chroh, jêh nơm têk nau păng mbơh sơm, jêh ma kêng kah n'hâm ôi, tơlah ăt păng khĭt, jêh Păng mâu jêl jêh ma he ôh, mĭn nơh. Jêng lah trong, jêng knŏng trong Kôranh Brah Ndu dơm. Tơlah he ta năp pakơi, jêng lah ueh Brah Ndu, jêng lah ueh phung chroh he, gĭt gĭt jêng mông nar ăn ma gâp. Nar aơ jêng khlay ngăn ngên, nơm bu Brah Ndu gŭ ndrel, n'hâm suan i ăn, jêng rưng ndrel, nơm bu he gĭt, nơm bu du năk sa, Kôranh Brah. Tơlah he mâu geh tâm Kôranh Brah, he mâu geh du ai kăp he mpơl kơ mông nơh. Lah ueh Brah Ndu, jêng lah ueh nơm Brah Ndu, lah ueh nơm nti, kơt jêh, tâm nau tâm sĭt lah ueh. Gâp gay ma nkah, jêng nơm păng tâm tru a, jêng tâm tru a năm, păng pah ma gâp, ring Kôranh Brah Ndu. Mân măt, măt mân, duyệt, duyệt, lĕ mâu chih hăn năp hăn. Gay ma mân hiêng, mâu sa ta. Mâu ru, mân ta. Lah, lĕ ru aja, ya. Ngăn đông, năk sa khân păng. Nau ơt ma mĭ khân păng tơlơi. Nar aơ, nar aơ he tâm ăp, mbơh sơm ma khân păng. Khân păng, măt kon păng, măt sau păng, he năp păng. Ri lah tâm nau mbơh sơm, tâm mbơh sơm, ăp mông nar khân păng gŭ rêh. Ri têng têng, ngă kuăl sai. Ôi nar aơ, khân păng geh măt ndrel. Geh măt đŏng oh nô he, nơh ta mbơh sơm ma khân păng. Ri gâp dăn mbơh sơm ma khân păng tâm mông nar. We pray. Ơ Mbơ̆, mông aơ hên văch ta năp Brah Ndu, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ta năp Mbơ̆ Brah Ndu, ta năp Yêsu Krist Kon, ta năp Brah Huêng Ueh. Aơ jêng năk sa, nơm bu u Philip. Păng ngai ma năk sa păng, păng bar năm jêh. Nar aơ nơh khân păng kah gĭt đŏng nar u Philip sĭt ma Kôranh Brah. Nar mâu lĕ khân păng ƀư ma nau đing, khân păng gĭt nkah oh kon, mrô ngoai nơh gay ma nau tâm ngăp, tâm gop, tâm nau tâm yô̆, tâm rŏng khân păng, oh nô khân păng, mê̆ mbơ̆ păng. Ơ Kôranh Brah Ndu, i bu che Philip hôm nay gŭ êng bơh kơi, nâng ăp nau kan pah, nau mât oh, rong kon, kon sau khân păng, nau bu nau krao sai. I nau nây hên uănh gah nau mbơh sơm, dăn Brah Ndu kơl che Philip đŏng, i ăn geh n'hâm suan đăp mpăn, geh nau chroh têh êp ma Kôranh Brah. Geh ma leo kon, leo sau, leo klay păng tâm ti Brah Ndu nơm. Kâp kơl che Philip, ăn đăp mpăn trong hăn kan pah, lĕ kon sau păng, kon klay păng. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, mât trong khân păng tâm ti Brah Ndu. Tơlah u Philip, tơlah khân păng bar năm, i ăn khân păng geh đăp mpăn. U Philip sĭt jêh ma Kôranh Brah nơm, i gŭ jêl ma năk sa khân păng, ơ Brah Ndu, chiă uănh, tâm têk trong păng hăn kan păng ƀư. Hên mâu geh drăp ndơ ma blau bôi leng, knŏng dăn Kôranh Brah Yêsu Krist, i kâp kơl, mbah lĕ nau jŭr kơsăk, nau rngot rvê, tâm oh kon păng, kon klay, jêh ri che Philip tâm ban lĕ. Kon mbơh sơm, nhhơr jao năk sa che Philip, ndrel ma kon păng, klay păng, sau păng tâm ti Brah Ndu mât mơh chiă uănh, i ăn đăp mpăn mông aơ, tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Ăn nau chroh khân păng jru lơn, nâp lơn, gay ma geh saơ Brah Ndu jêh ri saơ mê̆ păng du nar kăndơ̆. Mông aơ, hên dăn ngăn nau mbơh sơm, ăn jao năk sa aơ đŏng tâm ti Kôranh Brah, ma Kon Brah Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, oh mon Kôranh Brah, អរគុណច្រើន។